Khrista zang gasu mai hinatu judao khai-e, aliu chabon maidung gu luan mangiubo Youth Conference haise Thalon namga khairaleng chiujiu marangjiu bamme. Thalon phumling khatdi agu member mai khatdi i Thalon phumling gu mily raopao khat thiujiu mai hinatu Khrista zang gasu kukhai-e. Thank you. Be the light chiubo ladpi hang gasu aliu changi karaleng chiujiu aliu kaden khaijiu bam mine. Pating pawan niu sai chabam hiu jengtung makai gasu makai nia kiu, tingkum saniu makai charuk kiu kumlung ga tadkiu raleng. Haijeng gasu aliu LNBM ramlung ga kabambo maksai kadih ramlung ga kabambo Liangmai chabon mai hina wangjiu padam kui si lukhai raleng naliutu kukhai-e. Thalon nam hai Liangmai nam ruangga namdibo khatle. Kalei 112, population niu sai sang khat kai madai riat chania chania. Tingwang gu bensian ngaojiu kha kawibo, Kalenki, Sisai Waterfall, Alangtakhao, Ramphakhao, Seri gasu tamtambo Tingwang gu bensian kengjiu bamme. Liangmai chamai chang sang sang wangkhaibotu Thalon Village Authority niu agunjiu pon bamme. Tamenglong lamsu, Imphal lamsu, khatdi Tamei lamsu, changi raleng conference leng hawangmai hinase Sonram village gasu Thalon namse wisune. Haibo bam haise changi rabo venue pabamse haiside. Conference wan-ga chabon maidung leng kaledbo kasia haise bamme, sidung sira choral, poem khatdi handicraft haise kaledbo bam sune. Khatdi chunwi diangbo khat siniu aliu Liangmai ruang gasu wakam kasi mimai maksai chalui thiu kasi maidungniu program haise wang palun kamwi diang khai raleng jeng gasu kaden khaijiu bamme. Aliu Liangmai nam ruangga aram Tharon haitadi pabam kawibo namdi khatle. Tingwang gu bensiam ngaowibo Tharon Cave, Alangtakhao khatdi tamtambo bamme. Liangmai Naga Baptist Association Manipur Youth Department niu 5th Youth Conference haise haikumbo ngaowi mibo namdi khatga khairaleng macham khaibo haise aliu Liangmai chabon maidung aliu sanwi-e. Sidon jeng gasu wangjiu Youth Conference ga haibo ngaowi mibo aram Tharon namga wangjiu mathiu changi ncham khejiu Liangmai chabonmai mathiutu kukhai-e. Thank you.